ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၢၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ဝႃႈပဵၼ်မိူဝ်ႈတၢၼ်းဝၼ်းလီ ဝၼ်းမျၢတ်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၢၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်တင်းၶႃႈႁဝ်း မုၼ်ၸၢင်းၵမ် ဝတ်ႉမွၼ်ႉ ၶိူၼ်ႇမႄႈၵူင်း ဢမ်းၽိူဝ်းလွႆသၵ်ႈၵဵတ်း ၸႄႈဝဵင်းၵဵင်းမႆႇ ၸင်ႇဝတ်ႉၵဵင်းမႆႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၢၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၢၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မုၼ်ၸၢင်းၵေႃႈ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလွင်ႈ မႃးပွင်ႇလႅင်းပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထေးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလွင်ႈပွႆးဢွၵ်ႇဝၢတ်ႇ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပွႆးဢွၵ်ႇဝၢတ်ႇ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ပီၼႆႉၵေႃႈ တေၸတ်းယူႇၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 17 တုလႃႇၶူမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဝၼ်းလိူၼ် 11 မူၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းဢွၵ်ႇဝၢတ်ႇဢွၵ်ႇသႃ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇ ၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းႁဝ်းၶႃႈ မီးဝႆႉၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ တေႁဵတ်း တေမီးတူၼ်ႈပႅၵ်ႇ တေမီးၶဵင်ႇတၢင်ႇ တေမီးၼူၵ်ႉမီးတူဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လၵ်းလၵ်း ဢၼ်ပဵၼ်ၵႅၼ်ႇ လွၼ်ႉၵႅၼ်ႇၶွင် လွၼ်ႉၵႅၼ်ႇ ၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တီႈဢၼ်မီးဝႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်ပူႇမွၼ်ႇပၢၼ်ဢွၼ် တီႈဢၼ်ယၢမ်ႈမီးမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆၵေႃႈ သင်ဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထေးၶဝ် ၽႂ်လႂ်ၶႂ်ႈမႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေႁဵတ်းၶဵင်ႇတၢင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဵင်ႇတၢင်ႇပုတ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေႁဵတ်းၼႂ်းဝၼ်းထီႉ ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉ လိူၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 13 ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထေးၶဝ် ၵေႃႉလႂ်ၽႂ်လႂ် မီးၶၢဝ်းယၢမ်းတၼ်း မီးတိုဝ်ႉတၢင်းလီ ၶႂ်ႈမႃးႁူမ်ႈႁဝ်းၶႃႈ မႃးၸွႆႈမႃးထႅမ်ၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးႁဵတ်းလႆႈ မႃးတႅင်ႇမႃးယၢင်ႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးႁၢင်ႈၶိူင်ႈၶဵင်ႇတၢင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ၸွမ်းၵၼ်လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼၼ်ႉၵူၺ်း ၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ သင်ဝႃႈ ၽႂ်လႂ်ၶႂ်ႈမႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ပႅၵ်ႇႁႃႉ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢဝ်မႃးႁူမ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵွၼ်ႇၼႆၵေႃႈ လႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆႉ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ တေဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းၶဵင်ႇတၢင်ႇသဵင်ႈၵႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းပႃး ဢၼ်ပဵၼ်တူၼ်ႈပႅၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူၼ်ႈပႅၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်လွင်ႈတူၼ်ႈပႅၵ်ႇၼႆႉ မုၼ်ၸၢင်းတေလၢတ်ႈပွင်ႇလႅင်းပၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈတူၼ်ႈပႅၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ သင်ဝႃႈ မူႇပီႈၸုမ်းၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ မူႇလႂ်ၸုမ်းလႂ် မီးမူႇမီးၸုမ်းၼမ် မီးပဵၼ်မူႇပဵၼ်ၸုမ်း ပေႃးတႃႇႁဵတ်းလႆႈ ၼိုင်ႈတူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းတီႈႁိူၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မႃးၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈ ၵေႃႉလႂ်ၽႂ်လႂ်ယင်းဢမ်ႇမီးမူႇမီးၸုမ်း ပီႈၼွင်ႉဢမ်ႇပေႃးၼမ်ၼႆၼေႃႈ ၵူၼ်းတီႈႁူႉၸၵ်းဢမ်ႇပေႃးၼမ် ပီႈၼွင်ႉဢမ်ႇပေႃးၼမ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၶၢဝ်းယၢမ်းႁဵတ်းႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးဢဵၼ်မီးႁႅင်း မီးႁႅင်းၵူၼ်း ပေႃးတွၼ်ႈတႃႇတေႁဵတ်းႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈဢဝ်မႃးလူႇမႃးတၢၼ်း ဢဝ်သိုဝ်ႉပႅၵ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးလူႇမႃးတၢၼ်း တီႈဝတ်ႉတီႈဝႃး ဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ သင်ဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထေးၶဝ် ၵေႃႉလႂ်ၽႂ်လႂ် တီႈဢၼ်ယူႇတီႈၵႆ တီႈဢၼ်မႃးတီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶႂ်ႈဢူၼ်းပဵၼ် ၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်း ပဵၼ်ဝတ်ႉထုငိုၼ်းတွင်းမႃးၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈဢူၼ်းပဵၼ်ငိုၼ်း ပဵၼ်ဝတ်ႉထုငိုၼ်းတွင်းမႃးၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မုၼ်ၸၢင်းတေဢဝ်မၢႆလဵၵ်ႈပၼ်းၶျီးသႂ်ႇဝႆႉတီႈၼိူဝ်ၾဵတ်ႉ ၼိူဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမုၼ်ၸၢင်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ် တွၼ်ႈတႃႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈ တေမီးယူႇသၢမ်မဵဝ်းၼေႃႈ။ မဵဝ်းၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈၽႂ်လႂ် ဢမ်ႇပႆႇမီးမူႇမီးၸုမ်း ဢဵၼ်ႁႅင်းၵူၼ်းဢမ်ႇၽွမ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်သိုဝ်ႉပႅၵ်ႇသေယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မႃးႁဵတ်း ဢဝ်မႃးလူႇမႃးတၢၼ်းတီႈဝတ်ႉတီႈဝႃး ပေႃးထိုင်ဝၼ်းထီႉ 13 မႃး ယဝ်ႉၵေႃႈမႃးၸွႆႈၵၼ် ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းတီႈဝတ်ႉတီႈဝႃးၼႆႉၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈဢၼ်ထီႉသွင်သမ်ႉပဵၼ် ပေႃးဝႃႈ ၽႂ်လႂ်ၵေႃႉလႂ် တီႈဢၼ်ယူႇၵႆ ယူႇတၢင်ႇၸင်ႇဝတ်ႉလႄႈ မႃးဢမ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်း ပဵၼ်တူၼ်ႈပႅၵ်ႇ ၶႂ်ႈႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်း တူၼ်ႈပႅၵ်ႇလူင် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တူၼ်ႈၶႄႇလူင်ၼႆႉၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈလူႇတၢၼ်းမႃးပဵၼ်ဝတ်ႉထုငိုၼ်းတွင်းၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မုၼ်ၸၢင်းတေဢဝ်မၢႆလဵၵ်ႈပၼ်းၶျီးသႂ်ႇဝႆႉၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမုၼ်ၸၢင်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ထီႉသၢမ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမူႇလႂ်ၸုမ်းလႂ် ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တၵႃႇႁဝ်းၶႃႈ မိူင်းလႂ်ၼေႃႈ တီႈယူႇၸူးၵၼ်ပဵၼ်ဝဵင်းပဵၼ်ဝဵင်း ႁိုဝ်ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၸွမ်းၵၼ်ပဵၼ်ႁူင်းငၢၼ်းႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ယူႇၸွမ်းၵၼ် ပဵၼ်မူႇပဵၼ်ဝၢၼ်ႈႁႃႉ ၶႂ်ႈႁဵတ်းပဵၼ်တူၼ်ႈပႅၵ်ႇ ၼိုင်ႈၸုမ်းလႂ်ၼိုင်ႈတူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလီလိူဝ်သေပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်း တီႈႁိူၼ်းမႃးၵေႃႈလႆႈ၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁူမ်ႈၸူးတုမ်ၵၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸမ်တေထိုင်ဝၼ်းပွႆးမႃး မႃးႁဵတ်းတီႈဝတ်ႉတီႈဝႃးၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႉၸႂ်ၸေႇတၼႃႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထႃးၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈတူၼ်ႈပႅၵ်ႇၶဝ်ၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇၼႆႉၵေႃႈ တေမီးတူၼ်ႈပႅၵ်ႇလူင်ၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈၶဵင်ႇတၢင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃး ၸွႆႈၵၼ်ၸတ်း ၸွႆႈၵၼ်ႁဵတ်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးပွင်ႇလႅင်းပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထႃးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၶပ်ႉမၢႆ တွၼ်ႈတႃႇႁၢင်ႈႁႅၼ်းပၢင်ပွႆးၵေႃႈ တေမွၵ်ႈၶၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးၼမ်ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၼႂ်းၶပ်ႉမၢႆတွၼ်ႈတႃႇ ဝၼ်းႁႅၼ်းပၢင်ပွႆး ဝၼ်းထီႉ 17 ဝၼ်းလိူၼ်မူၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းလိူၼ်မူၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၸဝ်ႉၵၢင်ၼႂ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်မႃးလူႇမႃးတၢၼ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းၸွမ်းၼင်ႇ ၽိင်ႈငႄႈၽိင်ႈထုင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တီႈဢၼ်ယူႇ တီႈႁဝ်းယၢမ်ႈယူႇမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမႃးထိုင်တီႈဝတ်ႉတီႈဝႃးႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈတေဢမ်ႇပႆႇလူႇပႆႇတၢၼ်းၵမ်းလဵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထႃးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း လႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးထိုင်တီႈဝတ်ႉတီႈဝႃးယဝ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးၵၢပ်ႈၶူဝ်းလူႇၶူဝ်းတၢၼ်းဝႆႉႁေၵွၼ်ႇ။ ပေႃးဝႃႈမႃးၵၢပ်ႈၶူဝ်းလူႇၶူဝ်းတၢၼ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပႆႇၵၢပ်ႈၵေႃႈလႆႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထႃးၶဝ် ဢဝ်သင်ႇၵထၢၼ်းႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သၢင်ႇၵၢၼ်းမႃးႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၶူဝ်းလူႇၶူဝ်းတၢၼ်း တီႈမၼ်းယုၵ်ႉလႆႈ ယိပ်းလႆႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ဢဝ်လဵပ်ႈၵျွင်းလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယႃႇၽိုင်ႈမႃး ယႃႇပေၼႅတ်ႈမႃးၵၢပ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်မၼ်းၼၵ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ တီႈပဵၼ်ၶဝ်ႈသၢၼ်ႁႃႉ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၶွင်တီႈမၼ်းၼၵ်းၼၵ်း ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်လဵပ်ႈၵၢၼ်ႇလဵပ်ႈၵျွင်းလႆႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်မႃးၵၢပ်ႈၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢွၼ်တၢင်းႁဝ်းၶႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်လူႇတၢၼ်းၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်လဵပ်ႈၵျွင်းႁေၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ သင်ဝႃႈ ၽႂ်လႆႈ ၶႂ်ႈမႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်းၸွမ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမႃးထိုင်တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉၼႆႉ ဢွၼ်တၢင်းၵဝ်ႈ ႁႂ်ႈမႃးႁွတ်ႈထိုင်တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်း 8 မူင်း 9 မူင်းၼႆႉၵေႃႈ လီထိုင်တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မွၵ်ႈ 9 မူင်းၶိုင်ႈႁိုဝ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ 9 မူင်း 9 မူင်းၶိုင်ႈႁိုဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်လဵပ်ႈၵျွင်းၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈလဵပ်ႈၵျွင်းယဝ်ႉၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလဵပ်ႈၵျွင်းႁႂ်ႈသၢမ်ႁွပ်ႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈလဵပ်ႈၵျွင်းသၢမ်ႁွပ်ႈ ပေႃးၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်လူင်းမႃးဝႆႈၽြႃး ၶၢမ်ႇသိၼ် ထွမ်ႇတြႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈဢွၼ်ၵၼ်လူႇတၢၼ်းယၢတ်ႇၼမ်ႉ ၽွမ်ႉၵၼ်တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မႃးတီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်း တေဢွၼ်ၵၼ်လူႇၽႂ်လူႇမၼ်းႁႂ်ႈ ႁဵတ်းၼႆ မိူဝ်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးၶႅမ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထႃးၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်မႃးလူႇမႃးတၢၼ်း တီႈဝတ်ႉတီႈဝႃးႁဝ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးလႆႈၽွၼ်းလီ ႁင်းၽၢင်မၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမႃးၽွမ်ႉၵၼ်ႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်လဵပ်ႈၵျွင်း ပေႃးလဵပ်ႈၵျွင်းယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်လူင်းမႃးၵၢပ်ႈၶူဝ်းလူႇၶူဝ်းတၢၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝႆႈၽြႃး ၶၢမ်ႇသိၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ထွမ်ႇတြႃး ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈႁူႉလႆႈ ယိၼ်းတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ဝႃႈ လႆႈတီႈပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးလူႇမႃးတၢၼ်း ႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးဢၢပ်ႇၼမ်ႉထမ်းတြႃး ႁဝ်းၶႃႈလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးထွမ်ႇထမ်းတြႃး မိူဝ်ႈမႃးၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈလွင်ႈတၢင်းသိူဝ်း မိူဝ်ႈမိူဝ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈလွင်ႈတၢင်းသႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ဝႃႈ မႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇႁိူင်းသုမ်းလၢႆၼေႃႈ မႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈပိင်ႇၺႃႇမိူဝ်းၸွမ်းၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼႆ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႃးမိူၼ်တၢင်ႇတီႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ တၵႃႇသထႃးၶဝ် ပွင်ႇၸႂ်ၵၼ် သင်ဝႃႈမႃးဝတ်ႉမွၼ်ႉယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶူဝ်းၶွင်တီႈဢၼ်မၼ်းပေႃးတေဢဝ်လဵပ်ႈၵျွင်း လဵပ်ႈၵၢၼ်ႇလဵပ်ႈၵျွင်းလႆႈၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးဝႃႈပႆႇလႆႈလဵပ်ႈၵျွင်းယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေၼႅတ်ႈမႃးၵၢပ်ႈၵေႃႈလႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶပ်ႉမၢႆၸႅၼ်ႇပၢင်ပွႆး ၼႂ်းပၢင်ပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းမိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 17 ဝၼ်းလိူၼ် 11 မူၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵၢင်ၶမ်ႈယဝ်ႉ ၵၢင်ၶမ်ႈႁဝ်းသမ်ႉၼႆႉ မီးယၢင်ႇလၢႆလၢႆလႃႇၼႆ ၵၢင်ၶမ်ႈၵေႃႈ တေပဵၼ် တေမီးပွႆး တေမီးပၢင်ၸုတ်ႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇၼေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်း မွၵ်ႈ 6 မူင်းႁႃႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ 6 မူင်းၶိုင်ႈႁႃႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေလႆႈဝႆႈၽြႃးဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ဝႆႈၽြႃးဢိတ်းၼိုင်ႈ ပေႃးဝႃႈ ဝႆႈၽြႃးဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဝႆႈၽြႃးယဝ်ႉၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၸုတ်ႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇၼေႃႈ။ တုၸဝ်ႈၵေႃႈ တေၼမ်းဢွၼ်ၸုတ်ႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇ ဢွၼ်ၸုတ်ႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇၼေႃႈ။ ဢွၼ်ၸုတ်ႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၸုတ်ႇတူၼ်ႈပႅၵ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တေမီးပၢင်ၵႃႈၼူၵ်ႉၵႃႈတူဝ်းႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်ၵႃႈၼူၵ်ႉၵႃႈတူဝ်း ပၢင်ၵႃႈၼူၵ်ႉၵႃႈတူဝ်းၵေႃႈ သင်ဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ၵေႃႉလႂ်ၸုမ်းလႂ်မူႇလႂ်ၼႆၵေႃႈ သင်ဝႃႈမီးၼူၵ်ႉမီးတူဝ်းၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်းႁဝ်းၶႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်းႁဝ်းၶႃႈလႆႈ။ တီႈၼႆႈၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသတ်ႉထႃးၶဝ် မႃးၵႃႈမႃးယၢင်ႇႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇၼႆႉၵေႃႈ မီးသူးမီးရၢင်းဝၼ်းပၼ် ၵူၼ်းတီႈမႃးၵႃႈၼူၵ်ႉၵႃႈတူဝ်း မႃးတီႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁႆႇၵွင်ႁႃႉ တင်းမူႇတင်းၸုမ်းၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈ မီးရၢင်းဝၼ်း မီးငိုၼ်းသူးတွၼ်ႈပၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈ မူႇလႂ်ၸုမ်းလႂ် မီးၼူၵ်ႉမီးတူဝ်းၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၸူဝ်းၵၼ် ႁွင်ႉၵၼ်မႃးၼေႃႈ၊ ဢွၼ်ၵၼ်ၽိတ်ႈၵၼ်မႃး မွၵ်ႇၵၼ်မႃး ပၢင်းၵၼ်မႃး။ ပေႃးဝႃႈမႃးထိုင်မိူဝ်ႈႁူဝ်ၶမ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးလူင်းၸရၢင်းမၼ်းၼေႃႈ၊ မႃးလူင်းၸရၢင်း မႃးလူင်းသဵၼ်ႈမၢႆ မႃးသႂ်ႇသဵၼ်ႈမၢႆမၼ်း။ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈႁူႉလႆႈ ႁႂ်ႈမုၼ်ၸၢင်းၶဝ်ပေႃးလႆႈႁူႉလႆႈယိၼ်း။ ပေႃးဝႃႈ ၵေႃႉလႂ်မႃးဢွၼ်တၢင်းၼႆၵေႃႈ တေလႆႈလူင်းၸရၢင်းဝႆႉဢွၼ်တၢင်းၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးလူင်းၸရၢင်းဝႆႉဢွၼ်တၢင်းၼႆၵေႃႈ တေလႆႈဢွၵ်ႇဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇတီႈပေႃႈမႄႈတၵႃႇၶဝ်ဝႃႈ ၵေႃႉလႂ်မႃးဝႆး ႁိုဝ်မႃးထိူင်းၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လွင်ႈပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇႁဝ်းၶႃႈ ၼႂ်းပီၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းပီၼႆႉ မုၼ်ၸၢင်းၵေႃႈလႆႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃႈမႄႈတၵႃႇၶဝ် ပေႃးတေလႆႈႁူႉလႆႈယိၼ်းၵၼ် မုၼ်ၸၢင်းၵေႃႈလႆႈဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းလီ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇမႃးမွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသတ်ႉထႃးၶဝ်ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈဝတ်ႉဝၢၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တေမီးပႃးၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေမီးပႃးလူႇမွၵ်ႇႁဵင်တဵၼ်းႁဵင် လႄႈၵေႃႈ လူႇမွၵ်ႇ မွၵ်ႇမႆႉၸဵတ်း ဢဝ်မွၵ်ႇမႆႉၵဝ်ႈမဵဝ်းၼႆႁႃႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇၽိင်ႈငႄႈၽိင်ႈထုင်းတႆးမီးၼေႃႈ၊ မၢင်တီႈမၢင်တၢင်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼေႃႈ။ တေမီး တေမိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းတေတၢင်ႇသွမ်းတေႃႇလူင်ၼၼ်ႉပႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈပေႃး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းပွင်ႇၶၢဝ်ႇ ယွၼ်းပွင်ႇထိုင် ပေႃႈသိၼ်မႄႈသိၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈမႃးၼွၼ်းၵျွင်း 2 ၶိုၼ်း ၵွၼ်ႇႁႂ်ႈယဝ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ပွႆးႁဝ်းတေပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 17 ၼႆ ၵူၺ်းၼႃႇ ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇႁဝ်းၶႃႈတႄႉ တွင်ႈမႃးၼွၼ်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 16 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈတေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးၸွႆႈၵၼ်ႁဵတ်း။ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇ မဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်း ယွၼ်းပွင်ႇလႅင်းထိုင် ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်မေႃၶႅၵ်ႇႁၢင်ႈမွၵ်ႇမႆႉ ႁိုဝ် ၶႅၵ်ႇႁၢင်ႈမၢၵ်ႇမႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်မွၵ်ႇပဵၼ်ႁၢင်ႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈဢီႈသင်သေ ပဵၼ်ႁၢင်ႈဢီႈသင် တီႈဢၼ်မၼ်းႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်းၼႆၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်မေႃၶႅၵ်ႇမွၵ်ႇၶႅၵ်ႇဢီႈသင်ၼႆ တီႈဢၼ်မေႃတႅမ်ႈႁၢင်ႈ တီႈမၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်းၼႆၼႆၵေႃႈ သင်ဝႃႈ ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၶႅၼ်းလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းတီႈဢၼ်မီးလၢႆးမိုဝ်း တီႈဢၼ်မေႃႁဵတ်းၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ တီႈဢၼ်မီးလွင်ႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၼႂ်းတၢင်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးၸွႆႈမႃးထႅမ်လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆၵေႃႈ ယွၼ်းပွင်ႇလႅင်းထိုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသတ်ႉထႃးၶဝ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ဝႃႈ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တေမီးပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 17 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၵေႃႉလႂ်ၽႂ်လႂ် ၶႂ်ႈမႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်း တီႈပဵၼ်မွၵ်ႇမၢၵ်ႇ မၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈမႃးဝၼ်းထီႉ 16 ၼေႃႈ၊ 15 ၵေႃႈလႆႈ 16 ၵေႃႈလႆႈ၊ 2 ဝၼ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈတေပဵၼ်တူၼ်ႈၵူၺ်ႈ တူၼ်ႈဢွႆႈ ဝႃႈတေပဵၼ်မၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇၼႆႉ မၢၵ်ႇမႆႉမၢၵ်ႇတွၵ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလႅပ်ႈတေလႆႈလူႇၼမ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသတ်ႉထႃးၶဝ်။ ပေႃးဝႃႈတီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈတေမီး ပိူၼ်ႈႁွင်ႉယၢင်ႇတီႈလူႇတၢၼ်းတဵၼ်းႁဵင်မွၵ်ႇႁဵင် ယဝ်ႉၵေႃႈမွၵ်ႇမႆႉ မၢၵ်ႇမႆႉၵဝ်ႈပိူင်ၵဝ်ႈမဵဝ်း ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးတၢင်ႇသွမ်းတေႃႇလူင်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈၽႂ်လႂ်ၶႂ်ႈမႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်းၸွမ်းၵၼ်လႆႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၽိင်ႈငႄႈၽိင်ႈထုင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈပၢၼ်ပူႇမွၼ်ႇႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းဝႆႉပၼ်ယဝ်ႉၼႆႉ ၵူဝ်မၼ်းဝွတ်ႈဝၢႆးႁၢႆၵႂႃႇၼႆႉ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉဢွၼ်ၵၼ်သိုပ်ႇသၢင်ႈႁဵတ်းၵႂႃႇယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးပွင်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်း လွင်ႈပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇၼေႃႈ၊ လွင်ႈပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၼႂ်းဝၢင်းၵျွင်း မၼ်းဢမ်ႇပေႃးၶႅမ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇပေႃးလဵပ်ႈလွႆႉလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပႆႇပေႃးၶႅမ်ႉ မၼ်းပႆႇပေႃးၶႅမ်ႉလႅပ်ႈလီ၊ မၼ်းတိုၵ်ႉမီးပိူၵ်ႇၵူမ်ႇ မီးပိူဝ်ႉ မီးဢုင်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းပွင်ႇၶၢဝ်ႇ ပွင်ႇလႅင်းထိုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၶဝ် ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢႆးသေဢွၵ်ႇဝႃႇၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ တေဢွၼ်ၵၼ်ထေးပိုၼ်ႉၼေႃႈ၊ ထေးပိုၼ်ႉ ထေးဝၢင်းၵျွင်း ထေးဝၢင်းၵျွင်းၼေႃႈ၊ ဢဝ်ပုၼ်ႇမႃးထေးဝၢင်းၵျွင်း ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေဢမ်ႇပိူၵ်ႇဢုင်ႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်ပုၼ်ႇမႃးထေးပႅတ်ႈထႅင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းဝႆႉယူႇ ၼိုင်ႈလွၵ်းလႂ် 500 ဝၢတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼိုင်ႈလွၵ်းလႂ် 500 ဝၢတ်ႇ၊ ၼိုင်ႈလွၵ်းလႂ် 500 ဝၢတ်ႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႉၸေႇတၼႃႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်း ထိုင်ၼိုင်ႈလွၵ်း ဢမ်ႇထိုင် 500 ဝၢတ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵေႃႈလႆႈယူႇ ၸႅတ်ႈၵမ်ႉၸေႇတၼႃႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၶဝ် ၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်းၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ႁဝ်းလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ၼိုင်ႈလွၵ်းပႆႇ 500 ဝၢတ်ႇ သင်ဝႃႈၽႂ်လႆႈမီးဢဵၼ်မီးႁႅင်း ႁႅင်းငိုၼ်းပေႃး ပေႃးဝႃႈႁဝ်းလူႇႁဝ်းတၢၼ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈလိူတ်ႇႁွၼ်ႉလိူတ်ႇမႆႈထိုင်ပေႃႈထိုင်မႄႈ ဢမ်ႇလႆႈလိူတ်ႇႁွၼ်ႉလိူတ်ႇမႆႈထိုင် လုၵ်ႈထိုင်မေး ၵူၼ်းၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇလႆႈလိူတ်ႇႁွၼ်ႉလိူတ်ႇမႆႈၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးလူႇမႃးတၢၼ်းလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶေႃႈၾၢင်ႉတီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ မီးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၽႂ်ၶႂ်ႈလႆႈ ၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်းၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်တူၺ်းတင်းလင်တင်းႁိူၼ်းတင်းယေးႁဝ်းၵွၼ်ႇ ဝႃႈတင်းလင်တင်းႁိူၼ်းတင်းယေးႁဝ်း မၼ်းလိူတ်ႇႁွၼ်ႉလိူတ်ႇမႆႈၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်းလိူတ်ႇႁွၼ်ႉလိူတ်ႇမႆႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပႆႇမီးၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေၼႅတ်ႈလူႇမႅတ်ႈၼႅတ်ႈတၢၼ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼႆ ဢွၼ်တၢင်းႁဝ်းၶႃႈတေလူႇတေတၢၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈတူၺ်းတူဝ်ၵဝ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈတူၺ်းတင်းႁိူၼ်းတင်းယေး လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေးႁဝ်း ပေႃးယူႇပေႃးၵိၼ်ႁဝ်းႁႃႉ ပေႃးလူႇလႆႈယူႇႁႃႉ ပေႃးၵဝ်လူႇတၢၼ်းဢၼ်ၼႆႉ တင်းႁိူၼ်းတင်းယေးႁဝ်း တေလိူတ်ႇႁွၼ်ႉလိူတ်ႇမႆႈႁႃႉၼႆ ႁႂ်ႈတူၺ်းဢၼ်ၼႆႉႁႂ်ႈၵွၼ်ႇ ၸင်ႇၵွႆႈလူႇ လူႇလွင်းပွင်တၢၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ၶေႃႈၾၢင်ႉသတိ ထိုင်ၵူၼ်းတီႈဢၼ်ၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ လူႇတၢၼ်းမႃးသမ်ႉ ၵမ်းၼႆႉတင်းႁိူၼ်းတင်းယေး လိူတ်ႇႁွၼ်ႉလိူတ်ႇမႆႈၼႆ ၵမ်းၼႆႉတေပဵၼ်တၢင်းၽိတ်းမုၼ်ၸၢင်းၶဝ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈယႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်ၼႆၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇ ဢဵၼ်ႁႅင်းႁဝ်းမီး ႁဝ်းလူႇလႆႈတၢၼ်းလႆႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၵမ်ႉၸေႇတၼႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ တေပဵၼ် ဢၼ်သိူမ်မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်လွင်ႈတီႈႁဝ်းၶႃႈတေထေးပိုၼ်ႉၵျွင်း ထေးပိုၼ်ႉ ၶဝ်ႈၸႂ် ထေးဝၢင်းၵျွင်းၼေႃႈ။ ထေးဝၢင်းၵျွင်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ၶႂ်ႈမႃးပွင်ႇလႅင်းၼႄ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၶဝ် ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ မုၼ်ၸၢင်းလႆႈမႃးယင်း ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ပွႆးပဵၼ်လၢမ်းမႃးႁိုဝ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းသိၼ်ဝၼ်းထမ်းဝႃႈႁိုဝ် ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇ ပိူၼ်ႈမႃးၼွၼ်းၵၢၼ်ႇၼွၼ်းၵျွင်းဝႃႈ မၼ်းပိူဝ်ႉမၼ်းဢုင်ႇ မၼ်းၵႂႃႇယၢပ်ႇ ပႆယၢပ်ႇၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃး တီႈဢၼ်မႃးၵၢၼ်ႇမႃးၵျွင်းဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃးတေလႆႈၵႂႃႇငၢႆႈပႆလီၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈယွၼ်းပိုင်ႈဢိင်ထိုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၶဝ် တီႈဢၼ်ပေႃးမီးႁႅင်းငိုၼ်းႁိုဝ် ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးမီးႁႅင်းတူဝ်ႁႅင်းဢီႈသင်ၵေႃႈ မႃးၸွႆႈထႅမ်ၵၼ်ၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၵမ်ႈမုၼ်ၸၢင်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈမီးငိုၼ်းၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈပွင်ႇလႅင်းထိုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၵေႃႈ ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ် ၵမ်းၼႆႉၵွၼ်ႇ လိုၼ်းသုတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ယွၼ်းလၢတ်ႈၼႄၶိုၼ်းႁူဝ်ႁုပ်ႈမၼ်းႁႄႉ ဝႃႈ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တေႁဵတ်းပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 17၊ ဝၼ်းထီႉ 17 လိူၼ် 11 မူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝၼ်းပွႆးဢွၵ်ႇဝႃႇ ဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းႁႅၼ်းမၼ်းသမ်ႉ တေပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 13၊ ဝၼ်းထီႉ 13 ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးႁႅၼ်းၶဵင်ႇတၢင်ႇႁဝ်းၶႃႈႁႄႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးႁဵတ်းတူၼ်ႈပႅၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈ တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၸၢၼ်ႈ ၶႂ်ႈမႃးႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်း မႃးႁဵတ်းတူၼ်ႈပႅၵ်ႇတီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း တီႈဝတ်ႉမွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်မုၼ်ၸၢင်းလႆႈမႃး ပွင်ႇလႅင်းပၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၶဝ် တီႈယူႇတီႈၵႆ တေမႃးဢမ်ႇလႆႈၼႆ ၶႂ်ႈလူႇလွင်းပွင်တၢၼ်း ပဵၼ်ဝတ်ႉထုငိုၼ်းတွင်းမႃးၼႆၵေႃႈ မုၼ်ၸၢင်းတေဢဝ် မၢႆလဵၵ်ႈပၼ်းၶျီး သႂ်ႇဝႆႉတီႈၼိူဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသထႃးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ဢဝ်ပေႃးလႆႈ ႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်းၸွမ်းၵၼ်လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။